Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтӧ, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Лыддьыны пондасӧ вились. Локтан годӧ чулалас населениелӧн всероссийскӧй перепись. Кочёвскӧй районын виль годӧ лэдзӧны бы виль производство, биотопливо пондас шогмыны чапкӧм ёг вӧрись. Быдтыны тӧлӧн бур урожай отсалӧны уджа киэз. Посадісь семья садитӧ витамина турун ассяма технология сьӧрті. Карын чулӧтісӧ ай-маммез да челядь понда «Сбережём семью, сбережём Россию» нима форум. Локтан год чулалас «Создаём будущее» нима девиз увтын. 2020-ӧй годӧ Россияын пондӧтчас населениелӧн перепись. Коми-Пермяцкӧй округын лӧсьӧтчӧны ни эта событие кежӧ. Статистикалӧн отделын отирӧс гижӧм понда ӧктӧны команда. 2020-ӧй годӧ колӧ видзчисьны гӧссезӧс. Регистраторрез локтасӧ быд керкуӧ, пондӧтчас населениелӧн перепись. Карись статистикалӧн отделын лӧсьӧтӧмась ни картографическӧй материаллэз. Отирӧс гижиссез пондасӧ уджавны планшеттэзӧн. Перепись коста быдӧс гижӧмыс лоас лӧсьӧтӧм электроннӧй форматын. Октябрь медодзза лунсянь 31 лунӧдз быдсӧн страна пасьта чулалас населениелӧн перепись. Полностью, значит, домохозяйство, фамилия, имя, отчество, лет сколько, образование, состояние в браке, условия домохозяйства, жилищные условия. В общем, много вопросов, которые касаются всей нашей жизни. Важно переписаться обязательно всем, потому что у нас идёт финансирование всё-таки подушевое, поэтому задача каждого живущего на территории Коми-Пермяцкого округа обязательно переписаться. Позьӧ шуны, мый статистика видзӧ тӧд вылын быдӧс. СССР-ын чулӧтӧм медодзза перепись йылісь висьтасьӧны историялӧн листбоккез. 1926-ӧй годӧ домохозяйствоэз сьӧрті ӧктӧм даннӧйез отсалісӧ гижны хозяйствоэзлӧн зоралӧм понда 5 год вылӧ планнэз. Переписьлӧн программаӧ пырис 14 пункт, кытӧн вӧлі гижӧм мортлӧн национальность и кыввез тӧдӧм. В городе сейчас всё-таки вот население, та перепись показывала, что всё-таки мало говорят молодёжь на коми-пермяцком языке. Всё-таки, это самое, больше на русском общаются. В населённых пунктах, конечно, там коми-пермяцкий язык всё-таки он как бы на первом месте идёт. Мунны перепись пырйӧт да гижны ас йылісь отир вермасӧ асьныс, не дзир регистраторрез отсӧтӧн. Единӧй государственнӧй услугаэзлӧн портал да перепись понда осьтӧм участоккез вылын лоас сетӧм сэтшӧм возможность. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Ёг да отходдэз — округись лесоперерабатывающӧй предприятиеэзлӧн шог. Ӧні Кочёвоын осьтӧны бы виль производство, кӧда отсалас дзимлявны экологическӧй проблема. Из-за этой проблемы закрываются пилорамы, потому что некуда отходы девать. Вот поэтому я здесь. Чапкӧм ангарын вӧлі лесоцех, пилорама дзимлялісӧ, жугалӧм оборудование кольччис. Николай Надымов ремонтируйтӧ сійӧ и осьтӧ бы селоын виль производство, кытӧн отходдэзісь пондас керны продукция. В процессе будут изготавливаться брикеты топливные типа пиникея. Будем ими топить дома, котельные. Значит, печь разогревается, надувается туда воздух, высасывается из него горячий воздух, который смешивается с опилом, поступает он с улицы в этот барабан. Здесь сушится. Вот. Значит, высасывается в циклон. Там опил отделяется от воздуха, падает сюда, по транспортёру идёт в накопитель. Вот. И из накопителя в экструдере. Там формируется брикет, который шинкуется, упаковывается и на склад. Кочёвскӧй районын топливнӧй гранулаэз керӧм сьӧрті цех вермас отсавны унаын. Опил, чаггез да пилорамаэз вылісь чапкӧмсис пондас петны экологическӧй сӧстӧм продукт. Дзимлявны вӧрсянь ёг да лонтны горрез и котельнӧйез татӧн мӧдӧны виль производство отсӧтӧн. Отходы лесопиления — это наш сегодняшний бич, мы не знаем, куда их девать. Этот пример со временем может послужить для других глав муниципалитетов, для районов, чтобы они понимали, что можно на местном уровне заниматься в том числе переработкой отходов. Юралісь надейтчӧ, что эттшӧм цеххез пондасӧ оссьыны округлӧн территория вылын быдлаын, сідзкыдз вӧр ёг лоӧ отир понда шог. Пеллеттэз керӧм сьӧрті мини-линия пондас уджавны виль годӧ. Кочёвскӧй районын Октябрьскӧй посёлокись котельнӧйез медодззаэзӧн пешласӧ уджавны биотопливо вылын. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Не быдыс понда арын помасис садитчӧм, мукӧдыслӧн и тӧлӧн сія мунӧ дзирыта. Посадісь семья быдтӧ витамина турун ассяма технология сьӧрті. Сельскӧй хозяйство йылісь одзланься материалын. Петровлӧн тепличнӧй хозяйствоын сы вылын озӧ кисьтӧ синваэз, а лыддьӧны лук медколана да витамина карчӧн. Геннадий понда тӧв — меддзирыт кад. Октябрьсянь июльӧдз теплицаын сія быдтӧ гырись лук зелень понда. Ну, ме пондылі сажайтны на таком опиле. Сэсся лукыс эз аркмы. Ме понді содтыны годдэсӧ, уборщина, кытӧн важ пилорамаэз вӧлі, кыскала, ачым пилорамаас уджала, где уже там сісьмӧма сія. И вот сія пондіс ещё эффект сетны. Действительно, 30 дней. Лук более-менее бур, здоровый. Во-первых, сія васӧ видзӧ, влагасӧ видзӧ бура. Му уже, это, кера, косьтӧ ёна. Колӧ часто поливать, а сія влагасӧ видзӧ. Вот, во-первых, сэтӧн муха, эта мушкаыс луковӧйыс абу на опиле. А луковая мушка, сія кончики этих разъедает. И всё, и кельдӧтны пондас лукыс. Инькаэз бура лӧсьӧтӧны кӧдзыс, медбы эз тшык посадочнӧй материал. Кӧдзысовӧйезлісь вевдӧрсӧ вундалӧны паськыта, медбы унажык петаліс лук турун. Быд год теплицаын содтӧны ӧтік грядӧн. Татӧн нія нёля ни. Годдэз коста вильсямис и технология. Геннадий Петров пондіс быдтыны витамина турун не муын, а опилын. Этаын эмӧсь аслас плюссэз. Ми садитамӧ сійӧ опилӧ, опилыс давней, лет 15-20 лет. Сійӧ начале ми луксӧ вундаламӧ, бӧръямӧ, вундаламӧ, потом замачиваем на 1,5-2 часа, сійӧ замачиваем марганцовӧй ваын. Потом вот садитамӧ плотнӧя луксӧ. 21-28 дней созревает лукыс, уже кыдз готовӧй лоӧ. Вот потом сійӧ ми керамӧ, мӧдӧтӧны магазиннэзӧ, вузаламӧ, потом сійӧ бӧр опилсӧ кыдз бы вытряхиваем с корней, и потом сэтчӧ вились садитамӧ. Воллӧны с севера миян, с Гайн воллӧны, с Косы воллӧны, босьталӧны луксӧ, заказывают. Витаминозыс лоас, сэк пасӧ босьтны больше. Тӧвся теплицаэзын пыр шоныт и югыт. Видзны шонытсӧ отсалӧ чудо-гор, сійӧ фермер керис ачыс. Постоянно в теплице должно быть тепло. Не жарко и не холодно. Где-то температура в среднем держится 20 градусов. Лук при этом растёт хорошо. Очень зелёный, насыщенный лук. Он у нас не бледный, потому что теплица построена у нас в прошлом году была. В прошлом году была построена теплица. Это вторая теплица у нас уже. И у нас она везде, у нас стёкла. Это постоянный риск. Постоянный риск. Не зря ж, что земледелие это рискованный, сійӧ сідз и эм. Это витамины, сійӧ вӧрӧдчам, мый огурец, вот, ми черка вот пондылӧм, сейчас садитам, укроп садитам, базилик. Ӧтік тӧвся месяцӧ 6 тонна зелёнӧй лук быдтӧны тепличнӧй хозяйствоын. Кыдз только округын содас витамина турун вылӧ спрос, Геннадий пондас содтыны объёммез и быдтыны лук 25 тоннаӧн. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Семьялісь дон да сы пытшкын ӧтамӧдкӧт отношеннёэз йылісь сёрнитісӧ мӧдік городскӧй семейнӧй форум вылын. Ай-маммезлӧ да ны челядь понда чулӧтісӧ паськыт да тыра быдкодь берсяннас мероприятиелісь программа. Семья медшоныт, меддона да медколана мортлӧ оланын тор. Но нельки эталӧ колӧ велӧтчыны, шуӧны специалисттэс, кӧдна не ӧтік год сьӧрна ни нуӧтӧны родительскӧй образование сьӧрті удж. Округ пасьта эта направление сьӧрті удж мунӧ быдкодь, кыдз ай-мамкӧт, сідз и челядькӧт. Эта моглӧ кӧсйӧм и мӧдік городскӧй семейнӧй форум. Мероприятие пыртӧ ас пытшкас семьякӧт йитӧм баитӧммез, челядьлӧн воспитание да быдтӧм йылісь методикаэз видзӧтӧм, а сідзжӧ мӧдік юасьӧммез вылӧ ответтэз кошшӧм. Недаром проект называется «Сохраним семью, сбережём Россию». И мы, наша команда межведомственная, которая работает в этом проекте, мы пытаемся и мы хотим людям сказать, что всё-таки семья — это главная ценность нашего государства, залог семейного благополучия. Вот, и поэтому, как говорит Елена Владимировна Бачева, автор этого проекта, родительству стоит учиться и надо учиться. Медбӧрья кадӧ семьяэзлӧ сетсьӧ ыджыт внимание, медодз сійӧн, медбы учӧт мортлӧн вӧлі быдӧс, мый бы отсаліс сылӧ развивайтчыны, паськӧтны кругозор да зорӧтны ас пытшкын виль вермӧммез. Эта понда ай-мамлӧ колӧ ас вылын быдлунся удж. Надо учить родителей, что такое семья, для чего семья, для чего дети, как воспитывать детей и так далее. Мы проводим уже второй семейный форум, на котором родители имеют возможность обменяться мнениями, какими-то новыми практиками, принять участие в мастер-классах, посоветоваться с психологом, потому что я, как председатель комиссии по делам несовершеннолетних, очень прекрасно знаю, что, ну, дети нынешние, они очень непростые. Вот. И, к сожалению, вот тех, на самом деле, знаний, которые есть у родителей, частенько не хватает. Поэтому приходится привлекать психологов для того, чтобы они оказали помощь. Вот, думаю, что это будет интересно. И уверен, что это будет для всех полезно. Как вы считаете, нужны ли такие мероприятия для детей и для родителей? Ну, нужны, конечно. Им же нужно развиваться. Вот сейчас вот творят, ёлочки делают, чтобы дети больше поняли, да, так сказать, что такое семья, что семьёй нужно дорожить. Форум вылын позис мунны не ӧтік площадка пырйӧт. Маммес понда чулӧтісӧ «Эмоциональный интеллект» нима мастер-класс, сёрнитісӧ «Любовь и семейные отношения» тема вылӧ, а сідзжӧ нуӧтісӧ психологическӧй орсаннэз. Эта коста челядь вермисӧ кывзыны вичкуись уджалісьсянь творческӧй лыддьӧтӧммез да аркмӧтны вильгодся этноёлочка. Семья — эта кытӧн тэнӧ радейтӧны и пыр видзчисьӧны, этшӧм мог увтын форум и одзлань пондас нуӧтны ассис удж. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Коми-пермяцкӧй гижиссезлісь уджжез донтісӧ. Андрей Зубовлӧн ним увтын литературнӧй премия сетісӧ тӧдчана поэттэзлӧ. Листвы июньской блеск, и неба глубина, и ветра тихий плеск, травы голубизна, сияние цветов и золото полей. Живи хоть 100 веков, нет Родины милей. Мам горт, роднӧй му дынӧ радейтӧм Фёдор Степанович мыччаліс эта кывбурын, кӧда петіс «Полевые бубенцы» нима сборникын. Эта уджыс гижисьлӧн не медодзза, но ӧддьӧн дона сы понда, эд этчӧ пырис, кыдз шуӧ Фёдор Степанович, быдӧс оланыс, том кадсянь талуння луннэзӧдз. 300 гӧгӧр кывбур да куим лирико-философскӧй поэма тӧрӧтӧ ас пытшкас эта сборникыс, кӧда и лоис ӧксьӧмлӧн медшӧр могӧн. «Полевые бубенцы» удж понда гижисьлӧ сетісӧ литературнӧй премия. Премией Министерства по делам Коми-Пермяцкого округа Пермского края в области литературы за 2017-18-й годы имени Андрея Зубова в области поэзии награждается Истомин Фёдор Степанович за книгу «Полевые бубенцы». Последнюю вот книгу, за которую я получил сегодня премию имени Зубова, я начал писать ровно 50 лет назад. Здесь встретился с коми-пермяцкими писателями, и они меня уговорили писать на коми-пермяцком. После этого я 20 лет работал на коми-пермяцком, и вот последние годы опять перехожу немножко на русский, потому что хочется написать для большего количества читателей. Горт му да мам кыв дынӧ радейтӧм, а сідзжӧ быдӧс, мый матын да дона сьӧлӧм понда, сьылӧтӧны гижиссез асланыс произведеннёэзын. Андрей Зубовлӧн ним увтын премия сідзжӧ сетісӧ Людмила Гуляевалӧн «Арся думаэз» сборник понда. Ыджыт пай роднӧй литература зоралӧмӧ сідзжӧ пуктӧны округись печатнӧй изданнёэзісь журналисттэз. Округлӧн юбилей кежӧ чулӧтчис печатнӧй изданнёэз коласын вермасьӧм. Медбур публикацияэз понда аттьӧалісӧ премияэзӧн да гажӧтісӧ коми кыв вылын сьыланкыввезӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Спортлӧн тӧвся виддэз сьӧрті тренировкаэз пондӧтчисӧ ни. Кыдз нійӧ чулӧтӧны лэбалан лыжниккез и оз я полӧ вылынинлісь том спортсменнэз, тӧдіс менам коллега Татьяна Конюкова. Ну, если с больших трамплинов пробовать, тогда да. А так не страшно. Не вылынинлісь, не перыта ыскӧвтӧмлісь Ульяна оз пов. 5 годӧн сія велаліс не только эта, но и ыджыт физическӧй нагрузкаэзӧ, кӧдна быд лун шедӧны тренировкаэз коста. Кыдз шуӧ нылочка, эта спорттӧг сія овны оз ни вермы. Быд лун школа бӧрсянь котӧртӧ татчӧ, кӧмалӧ лыжаэз да ыскӧвтӧ не ӧтік километра. В понедельник у меня выходной, а так все учебные года после школы иду сюда, тренируюсь прыжками, потом на лыжи. Также в субботу и воскресенье с утра приходим, тренируемся. Много времени занимает у тебя? 2-3 часа. Учёбе не мешает вот этот спорт тебе? Нет. После трамплина могу прийти, сделать домашнее задание и дальше учиться. Что ставишь перед собой, какие планы? Ну, попытаться соревноваться с 5, 6 годом. Кыдз шуӧ тренер, челядь радейтӧны этӧ спортсӧ, и быд год мунӧ занятиеэз вылӧ ыджыт спрос. Гожум да ар коста спортсменнэз котрасьӧны, керӧны быдкодь упражненнёэз, медбы тӧв кежӧ лэбтыны организмлісь вын да выносливость. Но а тӧв коста чередуйтӧны трамплин вылісянь чеччалӧм да трасса вылӧт лыжаэзӧн котрасьӧм, медбы лӧсьӧтны том спортсменнэзӧс лыжнӧй двоеборье кежӧ. Ӧні жӧ лэбалан лыжниккез лӧсьӧтчӧны рождественскӧй турне кежӧ. У нас будут представлять старшие. Это 2006, 7 года. Это трамплин К-40 и трамплин К-20. Нынче погода у нас как бы не очень выдалась, тёплая погода. Ну, щас вот в Чайковском плюсовая, там вообще дожди, там. Готовые трамплины у нас как бы подготавливаются, мы готовы встретить гостей. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Лым усис етша, но виль годся конкурссэз эз пӧдналӧ. Кудымкарись велӧтчанін быд год лӧсьӧтӧ кар понда козин. И чулӧтӧ студенттэз коласын «Зимняя сказка» нима вермасьӧм. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись велӧтчиссез пондӧтчисӧ лӧсьӧтны виль годся козиннэз, керны лым столаэзісь басӧк скульптураэз — виль годся вермасьӧмлӧн шӧр мог. Велӧтчанінісь группаэз керасӧ нёльӧ. Креативнӧй, удав да творческӧй киэз не медодзза год ӧктӧны лым чиррезісь бытшӧм фигураэз. Это у нас будет Снегурочка. Идеи мы как? Ищем сами, составляем эскизы, потом уже, ну, подбираем и уже начинаем работу. Мы, получается, снег засыпали в короб, и из-за того, что стояла погода холодно, тепло, холодно, тепло, снег получился полупромёрзший и очень твёрдый, его тяжело резать. Топыта тальӧм лым вундалӧны да пилитӧны. Том пӧлӧс керӧ бы сыр вылын шырӧс, лым бабаэзӧс, Йӧжоль дедӧс да Снегурочкаӧс. Нійӧ ёна видзчисьӧны карись оліссез. Медбы дыржык сулалісӧ, лымись скульптураэз киськалісӧ, ӧні мавтӧны гажа рӧма краскаэзӧн. Кынымкӧ штрих, и шогмӧ виль годся герой. Велӧтчиссез старайтчӧны Виль год одзын лэбтыны отирлісь настроеннё. В рамках техникума проходит конкурс, который называется «Зимняя сказка». Это обустройство внутри техникума, различные арт-объекты на новогоднюю тематику. Агротехническӧй техникумын бӧръясӧ медбур уджжез. Том скульпторрезлӧ козьналасӧ дипломмез да чӧскыт козиннэз. Велӧтчиссез надейтчӧны, што погоддя нем оз дзуг. И виль годся геройез кузь тӧв пондасӧ радуйтны отирӧс. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар.